دل منی ڈیھ ءِ ترانگاں کپتہ، اندر ءَ کوہیں زردوں بن گیتہ۔ ترمپ ترمپ ءَ ہر سر چانجیگ ءَ، ترمپ ترمپ ءَ ہر سر چانجیگ ءَ۔ یاد کایل دے من ءَ پیشی دور، شیپ ءُ سرتل ءُ ماں کوہ ءُ کور۔ دل منی ڈیھ ءِ ترانگاں کپتڑے۔ واجہ، اے مدگ چہ کجا اتکا؟ اے واجہ، مدگ تقریباً اگاں بیاتکا، اتکا کہ ڈنی ملکا اتکا۔ ڈنی ملک ءَ، ہو۔ بہارگاہیں ملک سے بہارگاہیں۔ بلے اے مئے ہلک کماش گپ جنا، گوشی ما دا سر نیلا کتا، اے ڈولے لولو مئے ملکا نہ اتکا۔ ہو۔ اے تقریباً اللہ لول کوئی اتکا۔ بلے اے مشا اے مزگردنے سیٹاں ہڑکا کتا۔ تو؟ مشا اے ہما ٹاکور سیٹ کہ گردنے کدی بلڈوزر بندا باں۔ اے اتکاں پہ ایشاں گت گونیاں کتا، گت گونیاں کتا۔ انچیں چیزے شر کنا، بیماری علاج ہیں۔ ہاو نا؟ ہاو، اے بیماری شر ہیں۔ ما وے جاگہ نہ وارتا۔ جاگہ نام چی انت واجہ؟ اے جاگہے نام واجہ ریک بازار ہیں۔ ہاں۔ اے ریک بازار پشت ہیں۔ تو کہ مندا کہ تربت نیمگا درکائے، مندا حول بازار، ریک بازار ہیں۔ اچھا، گدا ما اچھی نیوزاں چارے کہ مندا ریک بازار پشتا مدگ سک باز اتکا۔ باز ہیں۔ ما اتکشن شکارا، اشانی ڈگارن وا، ان کے شمار شکارا کر لینا۔ ڈگارن وا، واجہ منا۔ تو یا تی نام؟ من نام ہے واجہ لشکران۔ لشکران، لشکران واجہ تی پت نام کئیں؟ من پت نام ہے داؤد، لشکران داؤد۔ لشکران، ہاں، داؤد۔ مدگے تو گپت کنے، ترا اجازتیں بغیر ڈگار توک منی گا۔ شر کنے، شر کہ واجہ ما چنے بڑے دے مردماں۔ من ترا پجا کاراں۔ انی مدگ چنے نشتے تو پا۔ ہاں۔ وقت بڑے دے بیتگیں۔ تو شر، شر شکار۔ بارام زئی مردمان ہے؟ بلے جی، واجہ ہمشان ہے۔ ما گندا تو ہمارے چہرہ جانا تی گپ ما پمائن گا۔ ہما مردمان۔ آو۔ انہاں گونڈو چوک بونا سیڑا آیا۔ آو۔ ماتکی شکارا مدگے گا۔ نی و مغربیں۔ خیر من ترا اے مدگ، مدگ پیش داراں۔ تو چوک موکاں زیر، آو۔ شپا لوگا بجال۔ صوبا انشاءاللہ ما وتی گونڈو منڈو چوک موکاں زیراں۔ انشاءاللہ ٹیٹ شکاری بہ مغربا رند شی شکار اک نہ شما آو۔ یار نی دست نہ دا۔ زیادہ بس مغرب بری رند۔ من ترا انگو تل مالا چکرینا۔ بری واجہ۔ اشیں واجہ، اشیں۔ شریں کہ جنوارے دست ہو ندی ہیں۔ دست ندی ہیں، واجہ لائٹن دے، میں دست دے۔ بال کنا رواں۔ بال کنا رواں، ہو۔ چاہی نر مادگاں چا۔ ہاں۔ مادگے ہیں۔ کمو ٹیمپ ترے ہیں۔ دھرتی اچے۔ درچک پیمیں نا۔ درچک پیمیں نا، درچک ذات ہیں۔ درچک ذات ہیں واجہ۔ تکا برابر ہیں، ہو۔ سک بازیں بلے، ماشاءاللہ۔ او دا پیدا مالوکا تو۔ اے کراچی اور رشتے بیتے ہی جاگا واجہ۔ چلو۔ شر نا، شر نا، ایشی شکار ہے، بیماری علاج ہیں۔ او واجہ لاتی، ہو۔ اوک پیما شاپ پیتے، مارا چہ وش نبی، مارا۔ لاتی بات وارتا۔ نبی باز او، نبی۔ دیکھو نا کڑک ڈولے نا۔ مارا چوشی ورگ شوق نیں۔ او۔ چوشی ورگ نیں۔ بچا شوق کا قیمت نہیں نا۔ او۔ شوق کا قیمت نہیں۔ ما شین چارگا کی چنے یا۔ او۔ بلے باز ہیں۔ باز ہیں، اچھا اے زمین نا ماشاءاللہ، اچھا اے زمین سری۔ زی ماتکے، زی بیگا تو زنا ہے تے۔ او۔ ماتکے ہاں بند چیرا۔ او۔ بند چیرا مات۔